Quebec Vila, au mes d'abriu, Miquèu Montanaro e Liette Remon presentan lor adaptacion de Gilles Vigneault en occitan. Qu'il est difficile d'aimer, qu'il est difficile. Au Quebec País, Gilles Vigneault es considerat l'un dels plus grands poètas e cantaires, mas pas sonque, es tanben una incarnacion dau país. Mon pays, ce n'est pas mon pays, c'est l'hiver. Adaptar Vigneault es tocar a un monument e per Miquèu Montanaro es tanben una icòna de sa joinessa. Quora ai començat de cantar, de jogar, Vigneault es arribat en França, sei cançons fuguèron coneissudas, e subretot èra quauqu'un que parlava a pauc près parier que ieu. Me siáu dit que sariá interessant d'escriure de cançons a sa manièra. Defensa de la diversitat culturala, d'una lenga secutada e mai de l'ecologia, las luchas dau Quebequés son valablas tanben en Occitània. La langue, pour moi, c'est l'ADN de la culture. Il n'y a pas de culture qui survive sans que la langue originelle de cette culture survive elle aussi. E las cançons de Vigneault enrasigadas al Quebec pintran a còps los occitans. Les gens de mon pays, ce sont gens de parole, des gens de causerie qui parlent pour s'entendre. Lei gents de mon país, que son gent de paraula, gent de charradís, que charran per s'ausir e charran per charrar. Aquela, bon, es nautre. Un còp las cançons causidas e reviradas, las calguèt orquestrar e registrar. L'instrument de base, c'est le piano. Puis avec la chanson, avec la voix, ben, ça a été de greffer des instruments, violon, clarinette, flûte, puis un peu à la manière de Montanaro, tu sais, avec des improvisations, des intros, beaucoup de souffle à quelque part. Se lo disc es prèst, manca encara un productor per lo publicar. La còla espèra tanben partir en virada das dos costats de la Mar Granda, amb lo sosten dau quite Gilles Vigneault, qu'a uèi 96 ans e qu'ausiguèt ja las reviradas. Un moment li disiáu, ai un pauc paur de vos traïr amb aquò. Me diguèt: "La lenga de Mistrau pòt pas me traïr." Que la traïson sariá de pas charrar la lenga. Son amour et son ami qui partit gagner sa ville autour de l'Atlantique aussi est parti à Mozambique quand même, on dit malfaiteur.